Ilé geubeudôh teungku meugét calon droe, bak gara ijak-jak baloi lakée doa ibi seureutôh nyoe, meunyoe kujak droe ku ibi 10 M. Jadi lagée nyan, maksud lôn, ureuëng nyang teujadi di lapangan, agama Allah. Jadi lôn pih ku seuki ureuëng nyang lagée nyan kan. Hai ku seuki, hai teuma laén meukai, pakon ureuëng nyang geuteupeue huköm geutem cok péng. Geupeugah bak masyarakat, masyarakat bèk cok 100 ribèe, teungku jeuet cok 100 juta. Kiban cara nyang geupike? Karena mungkin laén-laén geujak beuet nyan, aleh keu tungkat kitab, keu buku Quran, keu lagu, bismillah keu bu, kulu keu péng, lahu lhèe keu péng. Nyang lagée nyan. Jadi kon ka brat lagée nyan. Karena undang-undang laén, undang-undang ureuëng tanyoe kadang, undang-undang kupi peuleut, undang-undang éh jan libot, undang-undang ék geunteut, undang-undang boh breuet, undang-undang bu eungkot, undang-undang seumula surot, undang-undang peurantok ceuloe ragut teubiet likot. Peue ka geupeugah undang-undang nyan? Jadi, na mantong lé seulapeh bak lôn. Haba bèk teugang that na lam hos nyoe, beuna lucu bacut. Beutôi, ya. Ah, ka beutôi, ya, ka beutôi, beuna lucu bacut. Karena ladôm meuteuk, peugah lom meuteuk na keupeulara aneuk yatim. Jeuet tacok péng beurangkapat jeuet tapeulara aneuk yatim. Dak péng-péng sabé pih jeuet cit karena tapeulara aneuk yatim. Ya, beuna. Ya, hana salah lagée ureuëng tuha peugah. Hana salah lagée ureuëng tuha peugah. Ulama jameun dum pijuet-pijuet gadôh lam kalut pujoe Rabbana. Di teungku jinoe cukôp tumbon-tumbon peue sabab gadôh éh-éh treun dalam istana. Jadi, mé proposal. Ya, Mbak. Jadi, hana dong lé peugah, tapeugah teuh salah, generasi-generasi muda ureuëng ka salah. Padahai ureuëng-ureuëng pimpinan ureuëng salah. Biasa. Biasa. Gét, lanjut, lanjut, Yang Mulia, lanjut. Karena ureuëng tanyoe jih, ureuëng rabe kubu, geumé kapai. Watée geumé kapai, hana geutoh mendarat. Jadi, sehingga tanyoe, ureuëng nyoe penumpang mati, ureuëng nyoe. Nyang meunan, mati teuh penumpang, hana geutoh mendarat, karena pimpinan hana jelas, hana geutoh tata negara. Nyang geutoh tata bahasa. Mana tata bahasa watée gob meunyoe, apabila saya jadi bupati, apabila saya jadi gubernur, yang pertama akan tapeugah pendidikan, infrastruktur, jalan, irigasi, kesehatan, tidak ada lagi pedagang di Aceh pengangguran dalam gang. Setelah jadi berat, setelah rakyat terlena, rakyat memilih kita sebagai kepala negara. Nyang ban, jadi watée ka taduek tata negara dengan tata bahasa hana seujalan. Bak mé ureuëng kupeugah sijuta saboh geuka. Ureuëng nyoe watée keuneuk cok péng ka salah ngon undang-undang tata kelola keuangan daerah, hana jikucok péng sijuta nyang peurkaka, salah lôn ngon negara, peue sit tapeugah. Jadi lé geupeugah, geupubuet dah, geutanggung jaweueb. Jadi geupeugah kon lagée geupubuet, geupubuet lagée geupeukoe ma geuh. Jadi hana jeulaih, hana geutoh tata negara na. Nyang meunan. Jadi, hana dong peugah tingkat nyan carông pimpinan geutanyoe uroe nyoe. Wak nyoe karab peumilu lom, kayue lom kan? Kayue lom peureulée kubu watée mublang, peureulée rangkang watée roh pati, peureulée rakyat watée beurjuang, óh lheueh teuma lagée glang meuculok lama takawi meukui nurée wana yum. Janji-janji seribu janji, yoh di laôt sapu that pakat, óh troh darat laén geunira. Watée beurjuang bina pageusik di Aceh, peugala lampôh jrat di Aceh Timu, ngon yum boh langsat geubloe seunjata. Tapi watée meuteumé patai beulukat teuntra nyang intat geuti lam paya, hana yum ureuëng teuntra wali. Wali kana gaji, teuntra hana gaji, kiban cara 40 miliar per tahun. Oi mé péng wali. Abah, ureuëng nyang tadi peugah lam lapangan, ilôn ureuëng nyang meusiribée péng hana kucok. 2006 kutron dari jabatan karena perdamaiannya hana jelas. Perdamaian hana jelas. Karena pasal 81 poin A, partai lokal menjalankan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 dan perundang-undangan lainnya. Kiban cara tacok pulang nanggroe ngon partai kon bulut? Ureuëng nyang berada tacok partai ngon nanggroe nyan ureuëng punguan. Tidak tacok partai, PBB, kita tak hubungan bilateral. Harus ada aksi, reaksi di PBB. Kita tak peugah aksi dalam nanggroe. Kalau tidak ada aksi, tidak ada reaksi. Kan mungkin tatepuk sebelah tangan je. Ha, cinta bertepuk sebelah tangan hana mungkin. Kiban cara tameukawen hana pakai jeulamee, payah pakai jeulamee cit. Ya, karena meuhana jeulamee hana tameukawen. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Meunan mantong balum. Gèt, terima kasih Teungku Ismuhar. Uang bukan segala-galanya. Tapi watèe geuneuk ék keu caleg geujak bak Teungku. Doa, doa, doa bak Teungku. Doa bak Teungku. Jadi geupike lé Teungku, jih sigaga yuem doa dari 2 juta jok pèng. Kali nyoe bak kujak droe aku. Lubuk Teungku-teungku geujak keunan ka tinggai ji likot dah. Politik Aceh hai takim. Gèt. Tayu rangkum bacut peue nyang ka tapeugah nyoe bak Teungku Agam Atallah. Nyoe seumaken nurot, seumaken meunarik aju-aju ho toh ngon pemilu. Kulha kubu, kulhu kepeng. Gèt, silakan Teungku Agam Atallah. Gèt, luar biasa kru seumangat keu gurèe geutanyoe Teungku Ismuhar. Lôn kira Iga nyan man beutôi-beutôi aset negara Aceh lôn kira. Nyoe peureulèe istiqamah cit, teutap seumangat dan istiqamah keu mamandum. Jadi, uroe nyoe nyang jeuet tatarek keusimpulan, phôn ilèe geutanyoe ateueh nan para peujuang. Bèk leungè, bèk cengeng ikheun ngon basa gob nah. Bèk leungè, bèk istilah jih peukheun bagah that patah seumangat dan geutanyoe pesimis bèk, beuoptimis geutanyoe bahwa insya Allah, dengan bantuan Allah, dengan usaha geutanyoe nyang maksimal, Aceh nyan merdeka. Teuma bèk gara-gara pilkada nyan, seuakan-akan nyan geulumbang paleng rayeuk imeulawayan nyan keu, nyan riyeuk-riyeuk, geulumbang nyan ka jeuet keu riyeuk, ka gila-gila lé aneuk miet bak rabu abéh nah. Ha, arti pakon? Karena dasar hukum di awaknyan kan Islam. Nyan munafék mandum. Munafék hitam punggung lah. Sekalipun awak-awak hidayah bunoe. Hanya dibeuet hanya hafai kitab saja awaknyan. Tapi makna kitab nyang dihafai nyan ka jeuet keu mainan dan dikomersilkan lé penjajah. Pakon karena awaknyan hana lawan penjajah kan? Ketika ka geulawan baru deuh treuk. Dan geutanyoe taharap beubagah sadar, beubagah troh hidayah Allah. Sabab hana bansa Aceh uroe nyoe. Ha, setiap mantong gerak langkah kaki geutanyoe nyoe meubuet kareuna Allah. Man pakon sebahagian kelompok ka hana lé cinta perintah Allah, karena memang ka geukutok lé Allah di dalam surah Al-Baqarah tapeugah bunoe. Nyang khatamallahu ala qulubihim nyan. Jadi persoalan tho mantong nyang lahé di Aceh nyan. Ketika jih na tinggai dipiléh, ipiléh A atau B. Meunyoe A berarti jih Allah lah, meunyoe B bui meunteudeukheun bahasa kasa. Ha, jadi uroe nyoe konsekuensi di dalam perjuangan nyoe na risiko perjuangan, na manajemen perjuangan, na tujuan perjuangan. Jadi ketika resistensi perjalanan perjuangan nyoe, watèe teupeudeuh bak bansa Aceh nyan, peue meusti awaknyan na pilkada uroe nyoe. Piléh ka lheueh. Ibeudôh ijak bak Teungku dum para, hai, ureueng-ureueng hana marwah lé lah nyang gabuek keu pangkat bak Jakarta. Sampai di Teungku pih kadang ka lagèe geupeugöt na peukheun refleksi keudeh. Ka geurot ulèe Teungku ilôn lôn kalon bak TikTok. Mangat nyan cit, eh. Ka geumurot. Ka geurot ulèe geugusuek-gusuek, hai mungken maken le geugusuek maken le amplop kan. Hai di trok keunan awaknyan ka hana mungken ija ngon jaroe soh. Lagèe geutanyoe jak lakèe umong bak ureueng kaya jameun, ka hana mungken talakèe umong tameu'ue, tamawah, peukheun, tamawah peue kheun nyan. Tamawah umong. Kan pasti pisang kelat barat ataupun pisang brat kan payah tatijik mandua boh. Keu ureueng po tanoh. Mahan yue api pageue mun 3 minggu. Keu lagèe nyan jameun. Silom lom peurasa sabab nyan ureueng gasien. Jadi meunan cit di para-para bandit-bandit uroe nyoe nyang ateueh nan partai, peue keu ateueh nan pribadi, independen, ija bak Teungku nyan, i Teungku pih ka jeuet keu mon tuha nyan kan? Takheun Teungku mantong, bèk tapeugah ulama, sayang deuh taboh-boh ulama keu ureueng hana patôt. Jadi, bak ija bak Teungku nyan, nyang ipeukeuramat lé Jawa ikheun ulama karismatik kheun lé awaknyan. Sabab karismatik, karisma jih keu penjajah, kon keu Aceh Merdeka. Sabab hana geutem maté nyang geutem maté syahid. Nyang geutem ka geupimpin perang, kan? Ata kan simple cara takalon jih uroe nyoe. Jadi, ketika bandit nyoe, nyang hawa jih keu pangkat Jawa, peue keu bupati ataupun gubernur, watèe ija bak Teungku bunoe, Teungku nyan ka jianggap nyan mon tuha. Sabai geuh hana lé, mamandum peue keu boh lupieng, boh gèt, boh nyoe, boh jih, brok nyoe, boh jih, ék mamandum trok keunan. Hai jak awak peubloe sabe-sabe peusijuek droe. Bupati, teuntra, polisi, gam mamandum geusampôh geuh. Mangkon mon tuha. Mon tuha biasa mamandum inan, trok bak ék asèe pih keunan tabôh kan. Ha, jadi ka keunyataan uroe nyoe. Nyan seakan-akan ka lagèe geubuka nyoe, geubuka refleksi. Peue kheun nyan, geuthok-geuthok ulèe, geuthok urot. Jadi ka jahé uroe nyoe. Jadi kesan nyang dibaca lé sipa-i nyan, rupanya hana payah tamuprang awak Aceh nyan. Tapeugèt sayembara mantong, tapeugèt judi mantong. Sabab ureueng Aceh ka meujudi uroe nyoe. Kan ka meujudi nyan kheun. Arti meujudi, setiap ureueng ikot pilkada nyan, nyan lagèe ureueng peuleuet manok nyan keu lôn, di meujudi, soe meunang. Ipeugah teukelompok jih, akhé jih meudawa lé geurumpang-geurumpang, mupaké, meutunyok-tunyok mata, na nyang meutak-tak sampai maté. Na deungon ureueng dua blah nyan. Antara PNA ngon PA kan na maté ureueng tu. Nyan di Jawa khém keudroe. Ipopok jaroe lom. Teunang keudroe di. Padahai ipajoh ulèe nyang kapai, tapi meugoe-goe teungoh di. Tapi meunyoe geubeudôh ureueng teungku-teungku nyan, geupeugah teuntang Aceh Merdeka lam meuseujid, lam meunasah seuluruh Aceh nyan peugah keumeurdekaan Aceh. Hana payah ngon seunjata, dengan abah mantong. Nyan sie rusa ipajoh lé sipa-i nyan han teungoh di. Walaupun sie rusa ipajoh tiep uroe. Han teungoh di. Karena bahkan ka geubeudôh teungku, ka geubeudôh nyoe, ka geubeudôh jih, ka meusaboh bansa Aceh nyan. Karena kesadaran nasional geukheun lé Wali. Jadi kepentingan nasional Aceh nyan leubeh penting daripada kepentingan pribadi geutanyoe. Sehingga Islam nyan kon Islam nyang jipeumeu'en lé sipa-i nyan. Beutôi-beutôi Islam nyang kafah, Islam nyang hana meulabu ngon munafék-munafék nyan. Dan uroe nyoe meunyoe jeuet, nyan BLT nyan bubèk beulaku di Aceh nyan. Sabab hana mungkin udép maté ureueng Aceh nyan jipeuteuntèe lé 300 ribèe atau 600 ribèe sithon sigoe atau sibuleuen sigoe. Bèk cok sigoe, cit keubat. Ureueng tacok han jeuet gok icok. Nyan keuh sinan. Di sinan deuh bahwa ureueng Aceh nyan Islam jih ka jeuet diuku ngon 600 ribèe. Beutôi hana hak geucok. Oh, tanyoe ka deuek, tanyoe boleh. Na cara laén. Maka di sinan keuh palai tameurunoe lagèe perjuangan awak Taliban di Afghanistan watèe ipicrok kafé Amerika. Hana ie, ie babah ie ngon. Hana eumpeuen, tanoh ipajoh. Iteuet tanoh, meunan lah kira-kira. Hana bantai ngon éh, kayèe tungoe peudua tu lé meunan. Pakon awaknyan seumangat dan istiqamah nyan bisa trok hidayah Allah, trok keukuatan Allah untuk diplueng Amerika nyan keudroe. Padahai kon dipicrok ngon beudé. Ngon jiwa dan seumangat fisabilillah nyan dipicrok kafé Amerika nyan. Itinggai pèng, itinggai helikopter, itinggai meudong. Uroe nyoe ka beukuasa awaknyan kan? Ka meunang awaknyan. Pengkhianat-pengkhianat nyang peureusih lagèe di Aceh uroe nyoe. Meunan cit pengkhianat-pengkhianat terhadap Taliban watèe diberjuang ipicrok Amerika, hana meuho plueng. Nyan singoh akan takalon singoh nyang pengkhianat-pengkhianat nyan. Mai tanyoe pih hana peureulèe tayue plueng, meunurot lôn cit blang putéh di tapeugah perkampungan nyan. Nyang ipeulara leumo uroe tapeugah peternakan inan, tayue jaga bahwa partai lokal, partai nasional. Ita inan tapeugah compensation center ikeu. Inan na teumpat beuet, inan na rumoh beuet, na rumoh meumandum, na rumoh sakét, na neupeuet. Ya, han jeuet lé berasimilasi ngon bansa Aceh asli. Ha. Bila peureulèe, han jeuet meukawen lé, taba bèk lahé aneuk-aneuk geuh kan. Nyan bah ideungoe lé awaknyan. Keutab paléh di Belanda di keulong kan. Tapeugah perkampungan inan blang putéh lagèe peugah lé Belanda jameun, ha. Peue na teutuju droeneuh keu muar. Ha, tayue peulara kaméng inan, hasil kaméng, hasil teunak, takirém keu Arab udeh. Arab kan peureulèe kaméng, peureulèe makanan. Daging jih peureulèe kirém keu Australia mantong nyan. Ha, lôn kira kesimpulan jih di dalam tameuhujah, kon tameuhujat. Hujat nyan beda dengan hujah. Hujah nyoe seuhujah peue tadi. Dengan berbagai argumentasi untuk tapeukong seumangat jiwa fisabilillah geutanyoe. Tameuhujah dengan hal-hal nyang gèt, nyang positif, nyang geuyue lé Allah. Maka saboh bansa nyan akan kong ketika bansa nyan dicerita kebaikan ni. Man nyan na kebaikan nyoe tak hana gèt dideungoe bak ureueng-ureueng nyang hanjeuet dideungoe, geutanyoe bèk tacok kesimpulan nyan. Tanggap baju nyan lagèe geutanyoe khanduri ék ceurika saja. Geutanyoe pih untông kan, hana payah tara, kadang cit di lubuk-lubuk teuma ka meunaji. Jadi poin jih, perjuangan Aceh nyan selama-lama jih akan berkibar di bumoe Aceh nyan. Pakon, watèe lheueh merdeka pih peureulèe tajaga keumerdekaan geutanyoe, peureulèe tapasoe, peureulèe taisi keumerdekaan nyan. Dengan peue? Beutôi lagèe planning lôn tu. Kiban tapasoe keumerdekaan nyan ketika singoh merdeka beutôi. Uroe phôn peue tapeubuet, uroe keudua peue tapeubuet, uroe keulhèe peue tapeubuet. Minggu pertama peue, minggu keudua peue, sampai terus cit. Untuk tajaga Aceh nyan bèk lé dicuca lé bansa blah di laôt, bèk lé dipeukaru tadi. Lagèe geutanyoe lheueh tameukawen phôn kan tameuturi. Lheueh tameuturi, online talamar jih, online tajaga perkawinan geutanyoe, tajaga rumoh tangga geutanyoe bèk diganggu lé gob. Meunan cit Aceh merdeka singoh. Bèk hana tajaga, bèk ka lalè tanyoe watèe ka Aceh merdeka. Sabab nyan na bijèh-bijèh laén nyang diganggu lagèe keujadian di Ukraina uroe nyoe di Ukraina. Ha, karena na suku bangsa Rusia dilakèe bantu bak Rusia. I Putin dibantu bansa, uroe nyoe ka teujadi prang. Meunan cit singoh. Bèk gara-gara na Jawa Aceh Giri ka rayeuk, itu kan ipeukaru Aceh lagi, payah na punishment. Tan lôn masalah teknisnya hana lôn peugah inoe. Karena na aturan internasional nyang jeuet tabeurlakukan lé geutanyoe. Nyang hana berlawan dengan hukum-hukum internasional, hukum humaniter, kemanusiaan, human being. Nyoe tadiskusi tentang laén. Ha, jadi, ketika nanggroe nyan ka merdeka, peureulèe tajaga, how to protect our nation, how to, kiban talindungi negara dan citizen geutanyoe, warga negara Aceh nyan. Jadi, na hukum-hukum yang berlaku di tingkat internasional. Nah, perlakuan-perlakuan nanggroe yang talindungi negara, talindungi warga negara, talindungi keselamatan negara, sehingga geutanyoe peugah dalam bentuk pertahanan rakyat semesta, ikheun Hankamrata, pertahanan nyang tapeureulèe tapakèk sistem pertahanan luwa, ikheun. Ha, geutanyoe peu peureulèe tapakèk tentera apa hana, peu peureulèe tapakèk polisi apa hana, pakriban sistem jih meungeudun. Nyan treuk taceurita, nyan ideungoe lé Sipayu, rumoh luar biasa awak Aceh. Ha. Maka di Aceh nyan peureulèe jih nasionalisme ikheun. Nyan bahasa Inggris, nyan bahasa Arab nyan tapeurai harta bangsa Aceh nyan beuna dasar modal bangsa Aceh nyan. Ketika bangsa Aceh nyan keadilan, baru na kemakmuran. Dasar keadilan nyan keuh baru na dasar kemakmuran. Kiban contoh jih? Meunyoe bangsa nyang adé, negara nyan nyang adé, payah jibri hak saham negara terhadap warga negara nyan. Minimal ureueng Aceh nyan harôh na tanoh 5 hektar sapo. Meunyoe tabagi 5 juta kali 57 ribèe kilometer persegi. Kali lôn bagi, ureueng Aceh nyan minimal meuteumé 7 hektar sidroe-droe ureueng. Pakon han tajok? Tapi bèk tajok dalam bentuk jih keupeubloe, dalam bentuk sertifikat negara. Jadi dasar nyan keuh, dasar keadilan akan menuju kemakmuran. Tanpa dasar keadilan, ka hana mungkin na kemakmuran. Nyan peureulèe neupaham lé ureueng droen. Nyan disinan nanti kheun Badan Nasionalisme Negara Aceh. Disinan akan geupeurai lé 250 droe ulama Aceh. Berlaku sebagai kadi negara ataupun mufti negara. Disinan keuh geurancang lagèe tanyoe, seubeutoe jih hana lé tarubah hukum negara, hana lé tarubah dasar negara, hana lé tarubah nan negara. Tetapi yang berubah adalah rejim jih, pemerintahan jih atau kerajaan jih. Nyan meunan nilai menurut ulôn. Lebih kurang lôn lakèe meu'ah, tetap semangat dan istiqamah. Meunyoe ureueng hana muphom nasionalisme atau peurai negara, jeuet neutanyong ulôn. Good, terima kasih. Luar biasa penerangan kali nyoe dari Teungku Agam, Masya Allah. Cepat na ureueng lakèe. Kendi seungab that, Teungku Kendi. Na tambahan bacut dari Teungku Kendi? Nyoe leuncok Teungku Lopez ilèe, karena ka lheueh geu-request keu that trip ka dateueng meunoe. Na droeneuh Teungku Lopez? Oke. Ya. Assalamualaikum. Halo, Wan. Tu dengar lewat ada, ben apa ya, Ray? Oke, kan kadang lôn ka meugantung bak request sampai kambang. Oke, leuncok ureueng laén inoe. Gat. Na Teungku Aan. Geuntèe siat beuh, leuncok Aan. Lé nyan lom na Abdullah Aceh. Oke, Aan mungkin hana lé karena trip that timbul lah, gohlom leuncok. Oh, kana goe ateueh empat. Tapi gohlom deuh. Oke, Aan mungkin hana. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut lé, lôn gohlom teupulom pembahasan, oh, ya, Pak. Oke, gat, na duek iyup lé siat. Inoe lôn peuék lom. Nyang ka request lé leuncok beuh, mungkin na peue hai keuneuk tanyong bak Teungku Agam. Oke. Teungku Abdullah Aceh, peue haba, sehat? Alhamdulillah, sehat. Gét, na pertanyaan bak droen saboh mengenai barangkapeue jeuet hukum tata negara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kiban ku? Droeneuh request neulakèe ék, nyoe pat di ateueh kamoe teungoh peugah haba Aceh Merdeka. Putra, na pertanyaan bak droeneuh, silakan. Meunoe Teungku, lôn deungoe-deungoe ilée sian. Ah, enteuk baru enteuk na pertanyaan, jeuet meunan. Jeuet, jeuet, jeuet Teungku, neuduek aju yub ilée kan, meunyoe na pertanyaan teuk neu-request ék watée ataupun neu-typing jeuet cit dan akan kamoe baca. Silakan Teungku Geuntun. Mukadimah bacut, silakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Segala puja bagi Allah yang ka lheueh geubri kesehatan dan umu panyang kepada geutanyoe. Salawat beuring salam mari kita kirimkan kepada pengulée geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga dan para sahabat geuhnyan. Yang lôn hormati host beserta mungkin inoe na Teungku Fadlun atau Teungku Agam dan rakan-rakan laén mandum dalam room nyoe. Lôn na keuneuk tanyong bak Teungku Fadlun bacut. Nyoe mengenai masalah ukeue, mengenai masalah undang-undang nyang tapeugét tanyoe tinoe di Aceh ketika taboh taat Aceh nyoe ka merdeka, peu kheueh tanyoe tapakék huköm nyang kolonial, nyang dipakék oleh kolonial RI, peu kheueh tanyoe tapakék huköm nyang negara laén nyang ka maju, contoh di Denmark, mungkin di negara Brunei, atau dari Arab Saudi, huköm nyan tapakék. Karena meunyoe takalon dari huköm kolonial, nyoe bekas jajahan Belanda daerah Teungku Fadlun duek. Belanda mantong keudroe hana jipakék lé huköm nyan, huköm di negara Belanda ka modern, sehingga ureuëng tanyoe nyang bekas jajahan Belanda nyoe mantong jipakék huköm nyoe. Arti jih meunyoe dipeugah lé mahasiswa Belanda, huköm nyoe kamoe hana mupakék lé, karena huköm nyoe meujajah bansa droe, karena huköm nyoe khusos untuk meujajah negara laén. Nah, ketika lam nanggroe tapeuduek huköm kolonial nyoe, maka akan teujajah bansa droe. Nyoe keuh nyang teujadi jinoe di Aceh khusos jih dan Indonesia seluruh jih, umum jih. Nyoe huköm nyoe nyang teujadi jinoe, contoh jih, contoh dalam huköm kolonial nyoe, meunyoe dilée keureuja rodi, nyoe jinoe gotong royong, meunyoe dilée keureuja paksa, arti jih keureuja rodi, keureuja paksa sama. Kemudian na istilah jih, meunyoe di Aceh na jaga malam. Nyoe jaga malam nyang beurlaku dalam huköm kolonial nyoe beurlaku cit watée masa Belanda dilée untuk meujaga Belanda éh mangat teungeut. Nah, inoe ketika beurlaku ronda malam nyoe di Aceh nyoe, jaga teungeut awaknyan, awaknyan éh, awak meusti oknum TNI Polri nyang di pos-pos, jadi ureuëng gampông meujaga, jaga awaknyan éh, supaya mangat teungeut awaknyan, ureuëng gampông dak hana meuteumé péng, teungoh beungoh payah éh ti uroe simalam, hana meuteumé péng, hana gaji. Oh, nyoe awaknyan di éh kana gaji, nyoe awak tanyoe meujaga, tapi hana gaji, payah geujak ceumangkôi uroe malam. Teuk uroe, watée uroe jak ceumangkôi, kana hana ka geumeujaga, hanjeuet geuceumangkôi, sehingga péng hanjeuet geumita keu aneuëk, keuluwarga mandum. Mungken nyan mantong Teungku Fadlun, mengenai masalah huköm tanyoe untuk ukeue nyoe. Huköm toh nyang ka tacok. Meunan dari lôn, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Host, jeuet jaweueb laju. Jeuet, jeuet, yang... Tang Teungku Geuntun nyoe sesuai ngon nan. Hana deuh saban geuntun. Peue hana deuh na eu. Nyoe lôn khem bacut droeneuh. Hai, neupeumaklum kan, hai nyoe bék serius that lah. Huköm dasar Aceh nyan hana jeuet tarubah, nyan huköm Islam. Huköm Islam nyan na peuet nyang lôn teupeue. Kan, Quran, hadis, qiyas, sunnah Rasul, ijma ulama kan. Pane na beurubah nyan, man untuk penambahan-penambahan untuk meupeukong huköm dasar Islam nyan, meunan nanggroe Aceh hana tarubah. Huköm hana tarubah. Nyang uroe nyoe tanyoe tugaih tapinah peunjajah nyan, tapinah pencuri nyan, tapicrok tikoh lam rumoh nyan, supaya rumoh dahsyat. Rumoh kana, huköm kana, peue kana. Cuman pemerintahan jih, dan sabab nyoe dunia ka globalization, ka 21 century kan, ka abad 21, abad ke-21 ka inoe. Huköm dasar jih contoh miseue lagèe Brunei Darussalam. Ipeujak huköm Islam. Ha, teukalipun awaknyan meunganut sistem kesultanan. Geutanyoe treuk sistem pemerintahan jih nyang peureulèe tabahai. Meunyoe huköm hana jeuet. Ita bak tengok watèe tapicrok kafé nyan kan, ateueh nan fisabilillah, ateueh nan peurintah Allah. Lôn kira kan Teungku Geunteut nyoe bèk tuwoe neuh, sabab watèe tameusumpah kareuna Allah geutanyoe. Watèe tapeujak, tapicrok mandum nyan supaya tanyoe kan maté syahid. Berarti kan dasar huköm nyan. Mampolom, oh, na jameun Teungku Sultan Iskandar Muda, kanun meukuta alam. Nyan bagian dari teunama nyan, kanun nyan, nyan aturan, perundang-undangan, kanun bahasa Arab kan. Nyan ikheun lé sipa-i perda, peraturan daerah. Jadi, khasanah huköm dasar nyoe hana jeuet tapisahkan dengan dasar-dasar huköm Islam nyan. Cuman teunama laén contoh maksud. Supaya Aceh nyoe bèk ikheun kolot that lah. Kiban sistem parlemen di Aceh nyang meunganut huköm Islam, sehingga watèe dikalon lé internasional tu keuh na variabel variasi keuh. Peu kheueh watèe dicok keuputusan sistem jih demokrasi, peu kheueh dalam pelaksanaan jih sistem sosialis, jan nyan hana jeuet meurubah dengan huköm dasar, hana jeuet meulawan, hana jeuet meulanggi. Jadi, nyan masalah huköm. Tanyoe hana KUHP Belanda. Tanyoe nanggroe Islam, tetap nanggroe huköm Islam. Oh, mana masalah maksud menyangkut dengan sistem keimigrasian maksud, tamong awak luwa. Iduek padum trép jeuet tabi tanyoe. Oh, hanjeuet leubeh lhèe buleuen. Sabab nyoe leubeh lhèe buleuen takot meukawen ngon ureueng Aceh, teulahé kafé dum. Kan sah-sah mantong kan, nyan diperdebat lé parlemen geutanyoe, lé ulama geutanyoe. Meunyoe lôn secara pribadi, meunyoe tapeugah sistem parlemen nyan, ureueng-ureueng nyang duek bak parlemen nyan, parlemen arti jih DPR lah nyan keuneuk sipai. Nyang duek-duek bak parlemen nyan, nyan minimal harus beuet di dayah lapan thon. Meunyoe hana lewat lapan thon geubeuet di dayah, hanjeuet duek inan. Pakon? Sabab nanggroe Islam. Uroe nyoe ipeugah syariat Islam di Aceh. Nyoe ka meulebar bacut lah. Tanyoe kan ta sharing ileumèe lah beuh. Lakèe meuah, Pak Rot. Nyang neutanyong ka teujaweueb tu beutôi. Ha, ka teujaweueb kan? Ka muphom kan? Tanyoe hana dasar huköm Islam. Hana KUHP, hana nyoe-nyoe tanyoe. Jadi, menyangkut dengan sistem parlemen, soe nyang akan duek bak parlemen, karena tanyoe huköm negara Islam tetap ureueng-ureueng dari dayah. Ureueng-ureueng nyang berakar, berazas, ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi iteupeu huköm Islam. Bèk tacok bak sikula umum tapeuduek inan. Uroe nyoe neukalon dihina Islam. Ipeugah Aceh nyan syariat Islam, tapi awak partai-partai nyang jak duek bak parlemen nyan mandum beulaga. Kadang cit meujibeuet hana ga, jibeuet keu reupang-reupung macam na. Asai memenuhi syarat mantong. Ha, dan kiban cara tapeurupat nanggroe bak beulaga. Tapeurupat huköm Islam bak beulaga nyan. Ha, oleh trok Jakarta mita proyek, meulunti, apa kan kasar apa? Terbukti kan? Bahkan terjadi korupsi. Karena memang awaknyan hana merasa salah, jadi hana merasa yo ikut Tuhan watèe icu-micu. Korupsi masa Belanda, korupsi masa Inggris, bahasa Aceh ke icu-micu. Nyoe toko-toko ikut gratifikasi. Jadi, masalah huköm di Aceh hana peureulèe lé tadebat. Masalah nan nanggroe hana lé tadebat. Nyang tadebat uroe nyoe pakriban cara tapeucrok pencuri ngon penjajah ngon antek-antek jih supaya nanggroe nyang kana, huköm nyang kana, nan nanggroe nyang kana, man peukara pemerintah singoh soe nyang mampu. Oh, takheun lôn beutôi, lôn peugah-peugah saja bagian peue, bagian peugah, berarti muka ubat lôn. Ubat Teungku Apai ya, teuga peugah haba jameun, tayue bagian muka ubat mantong. Ya, ubat peue nyang jipubloe lôn, lôn bagian muka ubat. Meunyoe ya duek pemerintah, hana mungkin hana mampu. Yue ureueng nyang mampu. Kira-kira peugah bunoe, meuseuh bak parlemen ureueng harus jak beuet, sabab peurupat huköm nyan. Ah, peurupat sistem negara. Untuk tanyoe kan kena kadi negara, mufti negara, wali negara macam malikul adil. Nyan ureueng-ureueng nyang carông-carông, nyang paham Quran, nyang jeuet keu bi tafsir Quran. Meunan Teungku Geunteun. Neugantoe keu dinan bèk jeuet keu Geunteun, sabab hana tom deuh Geunteun, di lôn deungoe saja Geunteun, di lôn pih hana deungoe lé huköm Aceh. Meunan nilai leubeh kureueng, tetap seumangat dan istiqamah. Gèt, nyoe bacut teuk teuma, host nyoe lôn lakèe izin bak host. Jadi memang menarik that nyang geupeugah lé Agam Abdullah, beutôi, lagèe geupeugah nyan. Seubeuna jih nyoe teungku-teungku hareuh teupeue nyang bahwa huköm di Aceh huköm Islam tapeujak. Ureuëng ulama-ulama teungku-teungku di Aceh nyoe hana geuteupeue pike huköm lagée Belanda. Sehingga undang-undang geupike lagée Belanda. Nyoe cocok that meunurot lôn. Nyoe peureulée tajelaskan bak teungku-teungku. Dan tanyoe jinoe walaupun golom merdeka, meunurot lôn, nyoe peureulée draft-draft jih huköm dan undang-undang Aceh nyoe, nyoe peureulée tapeugöt laju. Ya, untuk persiapan tanyoe. Jadi, sigohlom nyan tanyoe ka beuna ka siap draft jih, draft undang-undang dan huköm. Karena meunurot lôn, mungken kana kureueng informasi bak lôn kadang hana teupeue kan. Mungken kana nyan, man nyan peuharapan dak jeuet tapeutajam laju. Ha, meunan meunurot lôn kira-kira meunan teungku ata Allah. Teungku agam. Ha, meunan. Ai meunoe, kru seumangat, tiga dulu. Tetap seumangat, Rona. Peue teuma jih nyang tapersiapkan. Ureuëng gurée geutanyoe bak dayah nyan mau deuh geuteupeue huköm Islam. Contoh meutu. Icue meunoe. Pencuri nyan harus na saksi kan? Ureuëng meuzina harus na saksi peuet droe nyang bék na tinggai seumbayang contoh. Meunyoe teubukti kiban, peurajam, peuduek bak teungoh laôt. Nyan kana mandum, droeneuh bék khawatir. Uroe nyoe nyang peureulée droeneuh peujak, kiban cara neupeujiôh droeneuh ngon antek peunjajah, bék na jak-jak bak pilkada peunjajah. Nyan nyang penting, nyoe peukara huköm bék, kon urusan droeneuh nyan. Kon urusan lôn pih. Barangkasoe mantong ureuëng Aceh hana peureulée ngon ya peutupat huköm Aceh si ka jeulaih. Huköm Islam. Ka jeulaih mandum nyan. Nanggroe jeulaih, sistem jeulaih, mandum ka jeulaih. Sabab tanyoe nanggroe kana, takana, kon lagée Timor Leste, bah peugah nyang baru jih. Sabab hana sasar nanggroe di Timor Leste. Neupeu Timor Leste kan nyang peugah referendum tanggal 31 Agustus 1999 nyang merdeka watée bak jaroe Habibie. Nah, takana. Nyan awaknyan nyoe lagée droen tanyoe nyoe, untuk tapersiapkan nyoe jih nyang beutôi. Maka awaknyan diboh Timor Leste demokrasi. Ita nyoe hana peureulée, takana, droen bék wéh-wéh peukara nyan. Nyang peureulée uroe nyoe, kiban cara droeneuh neumita peunyampoh beugét, beugét kong, watée neupicrok tikoh nyan bubée patah peunyampoh. Nyan peusan lôn bak droeneuh, bék na peutupat nyang kon urusan droeneuh. Oleh nyan droeneuh bék na jak-jak meungon tikoh. Takui tuéh tikoh tulée na. Itamong dalam jakrong na. Amho kan, sabab tikoh jih nyoe tabiarkan di rumoh. Lé dipajoh bajée, habéh bajée, pajoh breueh, lé pajoh breueh, enti tamong lai jalimbô, boh-boh kréh ni pajoh. Nyoe akai ta ka habéh boh kréh, boh-boh kréh roh ni pajoh. Nyan ni jaga tikoh wéh tamong lam boh kréh. Bék tamong lai jakrong ah. Tapeugah haba lucu-lucu, bék serius that. Meunan Teungku Geuntun. Gét. Nyan salah saboh cuntoh Teungku Geuntun. Keunan bék jak-jak tikoh beureukan. Doa bak Teungku. Doa bak Teungku, lakée di tikoh kan. Lôn neucalon keu bupati, neucalon keu gubunur, doa bak Teungku. Jadi, bak doa-doa bak Teungku, 100 juta ijok gongkong doa kan. Pajero seupôt ijok sagoe kan. Jadi, keupada Teungku, meugeupeujiet droe keu tikoh, hai, peureulée beulubée bacut. Ha, meunan lah. Jadi, bék sampai tamong tikoh lai jakrong, tapeugah droe-droe teuh tikoh. Gét. Teungku Geuntun lôn rasa kamoe ho. Ayah Merdu. Neujok ubak asisten mukadimah. Neubuka mic Ayah Merdu. Jok ape bak asisten aju. Atau dan rider meunyo na online. Teubuka ju mic Ayah Merdu. Atau cucoe cumbok na tambahan meubacut. Ya, terima kasih. Ha, emang nyan jawaban-jawaban cit ka marah, cit ka meusagoe. Ha, jadi nyang jeuet lôn cok poin bacut inoe berarti deungon na ureuëng 50 sekian droe empat nyoe. Harapan ureuëng nyoe berarti nyang lôn cok poin meunoe bak Teungku Fadlon. Gobnyan apabila nyoe ka peukara nyoe ka meusagoe, hanjeuet tapeuék gobnyan keu sidroe peunguasa, tayue meukat ubat. Nyan meunyoe harapan lôn pribadi saat nyoe, Hana cocok meunan sang Teungku Fadlon, seudangkan harapan kamoe mandum bak sang. Nyang harapan-harapan ureuëng nyoe droen ikeue sang. Tapi meunyoe ka neupeuteubiet peurnyataan lagée nyan, seolah-olah jih deurajat nyan daripada 100 ka itreun bak 30 lom. Nyan kiban peurnyataan, peue seukeudar iklan, peue memang jeuet tacok keu saboh serius. Jadi nyoe, hai peukara nyoe tapeuék seumangat lom ureuëng nyoe kan. Hai sabab harapan-harapan ureuëng nyoe seulama nyoe berarti seakan-akan droen lah nyang jeuet neubimbéng. Jadi, meunyoe na neupeuteubiet peurnyataan lagée meunan, deurajat kamoe nyoe seulaku lôn ju pribadi jih. Seudangkan itreun deurajat nyan sang. Daripada 100 sang bak 30 ju, teurimati ju itreun meunan. Nyang kiban meunurot droeneuh, bukan Allah. Göt nyan seperti ta sharing mantong lah meunan. Göt, terima kasih. Assalamualaikum. Lôn hana muphom putra neutanyong dan putra peutanyaan, peurnyataan nyan mantong meukabom istilah jih. Jeuet neupeujeulaih sigoe treuk, cucoe cumbok. Beujeulaih aju peutanyaan jih nyang toh dan rangkuman nyang droeneuh peugah nyang peue. Jadi beumeupat beumeupeue. Silakan, sigoe treuk cucoe cumbok. Kon, berarti nyoe lôn peunyata poin mantong, lagée Teungku Geuntun nyoe peugah bunoe, apabila huköm ka beulaku, maksud jih, hai huköm cit ka beulaku, dan nyoe hana peureulée tapeugah huköm. Hai huköm-huköm cit ka na. Nyoe nyang teungoh dalam perbincangan nyoe, hanjeuet geupeuteubiet peurnyataan nyang bahwa Teungku Agam Adolah gobnyan hanjeuet taboh keu saboh, keu sidroe peumimpin. Sabab harapan geutanyoe nyang na inoe, maupun nyang na di miyueb, sang ka harapan bunoe. Nyan maksud jih peutanyaan lôn, apabila meunyoe ka geupeuteubiet saboh peurnyataan nyan walaupun serius ngon hana, nyan peue itreun bak deurajat keu-30 daripada jinoe nyang ka taboh harapan ureuëng geutanyoe nyoe mandum, seakan-akan jih gobnyan jeuet lah keu sidroe peumimpin. Malahan, tapeunyata jih lah, lôn keuneuk piléh gobnyan maksud peumimpin. Jadi meunyoe ka geupeuteubiet peurnyataan meunan nyan kiban maksud jih. Jih kon meunan sharing jih ka. Berarti dak jeuet. Bék lé lah maksud jih, hai beutôi kon, kon dia bunoe gaya ureuha. Bék geupeureuet seumangat bahwa gobnyan hanjeuet, han geutem, memang cukup jroh nyan berarti gobnyan hana meungaku droe geuh nyang bahwa carông jeuet geuh peumimpin nyan jroh. Tapi nyoe harapan kamoe, harapan kamoe bék jeuet keu ureuëng meukat ubat. Nyan meunan berarti hai harapan lôn. Mungkin muphom. Göt, terima kasih. Okey, lôn hana kuteupeu tangkap teupeu karena geupeugah haba kamoe lé nyan lom. Hana tong geukheun lôn. Jadi, silakan tanggapi Teungku Agam Adolah meunyoe na meukopi. Jroh, lôn ka meuho. Jadi kan meunoe, lôn bi apresiasi. Peue apresiasi? Appreciate. Penghargaan cit, tahniah keu Teungku Cuco Cumbok. Karena geupike lé gobnyan lôn nyoe kon carông that. Meunurot lôn, lôn hana carông. Meunurot lôn. Tapi meunyoe ka neupike lé droeneuh carông kan alhamdulillah cit. Meunurot lôn, lôn hana carông. Arti jih pakon lôn peugah meunoe teubiet kalimat. Meunyoe lagée lôn, pane mungkin meuseuet jeuet keu peumimpin. Karena meunurot lôn, le that ureuëng Aceh nyan nyang carông-carông. Cuman kan hana geupeugah haba lom mungkin. Geutanyoe kan hanjeuet tapeuremeh ureuëng laén, tapeugah droe teuh. Geutanyoe bék beulagak lagée jampok dah. Ha, jadi mungkin ka meuho Teungku Cuco. Geutanyoe na pane na jeuet lagée jampok lam udeb geutanyoe. Jampok sabe peugah droe raja kan? Ha, jadi maka geupeugah lé ba pepatah ureuëng tuha jameun, "Bék ria dan teukabo di sinan le ureuëng minasa." Ha, tanyoe hanjeuet ria ngon teukabo. Ria ngon teukabo nyan di sinan le ureuëng minasa. Arti jih nyan kan, peulom sombong. Nyoe sombong nyan kan ka pakaian syaitan geukheun. Maka pakon lôn meureundah bunoe. Maka ikheun lam pepatah Melayu, "Berjiwa dan bersemangatlah kamu untuk mencapai cita-cita, dan gantunglah cita-citamu setinggi langit," ikheun lam pepatah Melayu. "Dan merendahlah kamu seperti rendahnya mutiara di dalam lautan." Nyan lôn pakai kalimat nyan, Teungku. Maka na kalimat lôn saboh treuk. Semakin berisi jih lagèe ileumèe padi, semakin berisi kan meununduk jih padi, pane na lagèe bak putéh teuma. Bak putéh nyang kosong kan, ié watèe jih kan. Ban keunong angén patah, karena bak putéh jih biasa ruhueng bak teungoh kan. Tapi meunyoe padi, watèe ka peukheun ka dara padi, kana kheun maso-maso aju jih meununduk-nunduk sampai kuneng-kuneng ka jitakoh kan. Jadi ureueng-ureueng nyang seugét-gét ureueng, bercita-citalah kamu setinggi langit, dan merendahkanlah hatimu serendah mutiara di lautan. Dan seperti padi kamu semakin berisi, semakin menunduk. Nyang kalimat lôn bunoe lôn muka ubat memang sengaja lôn peugah ayat nyan, karena bèk tersinggung ureueng-ureueng laén nyang carông. Sabab lôn meunyoe ikheun bangai cukup galak, sabab meunyoe bangai teuh hana risiko. Meunyoe carông cukup raya risiko. Kamoe kon beuarti lôn hana lincok risiko, nyoe kan teumpat umum nyoe. Seubeutôi jih ureueng droe keudroe na jeuet na nilai. Peutra haba lôn, peutra haba ureueng laén dan peutra haba nyang ipeugah-peugah lé ureueng. Ha, menurut kajian lôn, menurut ileumèe lôn, bahwa di dalam konteks Aceh Merdeka nyoe peureulèe geutanyoe ureueng nyang seutia. Sabab keupeue jih carông, keupeue jih kaya, keupeue jih macam-macam, tetapi jih hana meuseutia ngon peujuangan. Ilôn paleng galak ureueng seutia, contoh lôn peugah. Geubeudôh masa Paduka Yang Mulia, meunyoe mantong umu, nyoe ka habéh umu kan. Geupakat droeneuh Teungku Cumbok ngon lôn masa. Nyoe dua contoh, bèk keunong ureueng laén nyang tapeugah nanti bèk tersinggung kan. Cuco Cumbok dua teuh tanyoe sebagai pengawal wali masa jih. Geumè bak saboh teumpat. Nyoe tates uroe nyoe. Nyoe peukheun analogi dan contoh lah. Geukheun lé Paduka Yang Mulia, hai, gata taduek inoe dua teuh. Ka tateupeue cit inan na kan bak binéh nyoe, rumoh nyan toe ngon uteuen. Na bak jôk inan, bai meh bai jak pajoh-pajoh bak jôk nyan dipajoh lé bui, nyang boh jôk keu galak lé bui. Droeneuh, cuco indatu, ureueng carông that droeneuh. Arti carông, droeneuh na dijak sikula, na dijak beuet. Pokok jih profesor doktor lah meunyoe jak sikula. Meunyoe jak beuet, teungku malém that. Ilôn siapa main? Miseue jih, nyoe contoh lôn peugah. Geuék aju wali ka meurumpok ngon sidroe ureueng bak rumoh nyan. Teungoh malam lom. Hai lam peujuangan. Hana geutreun-treun karab tuboh lagèe nyan. Kan? Droeneuh neupike-pike ban neueu bui, kon ujong pageue neuplueng. Memang droeneuh ureueng carông, na titel, na neupeue carông dalam batik. Di sinan hana deuh droeneuh carông, sabab nyang neupeuseulamat kan masalah jamong kan. Ban neueu bui cit lhèe ka ijak bui, jak cok boh jôk, geutanyoe na inan. Ilôn karena peurintah bunoe, miseue jih contoh. Ha, ilôn bangai na jak sikula, na jak beuet. Tetapi miseue jih, wali watèe geutreun, tinggai ilôn sidroe, droeneuh ka neuplueng bunoe sabab ipeuplueng lé bui. Di sinan kan nyoe lakèe meu'ah uroe. Berarti droeneuh neupeutimang udép maté bunoe, takot treuk bèk itakat lé bui, kiban cara ngon deueng inan. Sedangkan wali watèe geutreun, ho sidroe treuk, ho si Cuco. Hai keunoe geupeuseulamat droe geuh na bui bunoe. Meuka, ilôn kuda yaitu pageue. Di sinan deuh, di sinan geunilai lé sidroe peumimpin, rupanya hana peureulèe carông jih, peureulèe seutia. Beuna bui jeuet teutap tadong inan. Tamita cara supaya bèk jipok lé bui, dayuh jumpa geuh keu meunan. Meunan cit lam peujuangan ureueng nyoe. Keupeue jih kaya raya, tapi hana dermawan. Hana jiwa dermawan di dalam geujok keu dana-dana peujuangan, keu dana fisabilillah maksud jih. Keupeue gaya na keudè meusiplôh boh. Tapi meusitoh ribèe hana item jok keu peujuangan, keu fisabilillah. Keupeue nyang carông, meusigoe hantom geupeugah haba keu teuntang geupeubeuet aneuk bansa. Meunan maksud lôn meunoe cuco cubo, ilôn nyoe hana maksud na bahasa-bahasa tendensius sinan ikheun. Peue tendensius dan ambisius ikheun. Tendensius dan ambisius makna jih. Ilôn hanjeuet lôn peudeuh bahwa ureueng droe lôn cukup carông nyoe. Lôn beuh, lôn beuh. Nyan hana. Sampai lôn jeuet meusumpah, hana lillahi ta'ala lôn nyoe ka lôn meusumpah ngon droe. Beulom hari peumimpin Aceh nyan hana, kecuali memang ka geupeujeuet, ka geupeuteuntèe lé Allah meulalui haba-haba ureueng Aceh nyan laén. Nyan peukara peurintah Allah. Geutanyoe hanjeuet tajak. Geutanyoe uroe nyoe peue nyang tapeubuet malam nyoe, mulai uroe nyoe neudeungoe haba lôn atau nyang ka lheueh dan ka lupa. Geutanyoe banmandum beuikhlas, beuikhlas. Peue nyang tapeubuet nyoe beuikhlas geutanyoe. Beubeutôi-beutôi ureueng nyang beriman. Maka geupeugah lé Allah, ureueng nyang beriman nyan na ciri-ciri jih. Peue geukheun ureueng nyang beriman nyoe? Ka lôn ulang, ka lôn peugah nyan. Phon na ileumèe. Ileumèe nyan berfaedah bagi ureueng laén. Menjadi rahmat bagi ureueng laén. Dan sipeue-peue ikhlas. Nyan geukheun tanda-tanda ureueng beriman. Na ileumèe. Ileumèe nyan berfaedah bagi ureueng laén, jibi solusi, jibi penerangan, jibi saboh keuyakinan, jibi pemantapan mental dan ideologi Aceh. Sehingga watèe lôn peugah nyoe, peukeuh na itu bi laba lôn atau laba ureueng laén, beuikhlas geutanyoe. Bèk na tanda beudipuja, beudiagung-agung nyan bèk. Beudibi pèng, beunyoe, beujih, bèk lagèe teungku nah, watèe peutijok, bang, meunyoe amplop bicul, ya doa ti teungoh mantong. Ma meunyoe amplop layu, doa beupanyang deh, ka lagèe nyan. Ha, maka di sinoe peureulèe geutanyoe keikhlasan. Beutôi-beutôi ureueng nyang beriman. Karena perjuangan Aceh nyoe perjuangan iman nyoe. Perjuangan iman dan takwa geutanyoe kepada Allah karena tapeujak perintah Allah dan tatinggalkan larangan geuh nyan. Maka beulagèe contoh awak Taliban nah. Baru diterima tentara Taliban, iji beujeuet dia hafai saboh juz Quran. Nyan minimal nyan. Baru itamong tentara. Mai geutanyoe teuka kalon trôk likot ureueng nyoe, lakèe ma. Keu tapeugah keuleumahan geutanyoe. Na tentara Aceh nyang jihafai Quran saboh juz? Ha? Kadang cit meuiah lagi lah ka itamong GAM kan, karena iplueng bak pencuri, peucrol ureueng. Tapi tengok hana tanilai ureueng nyoe. Makanya peureulèe manajemen perjuangan sehingga perjuangan ukeue nyoe bèk sia-sia. Watèe tapicok tikoh nyan bèk ngon tilop Jepang. Ha, tilop Jepang, siblah lôn tasuet, siblah tilop. Watèe taplueng meusireuk, bom rubah, tikoh hana maté, tanyoe ka rubah. Ka seutrès kan, ka meuantok ulèe ngon minto. Ha, man contoh lôn peugah, meunan cit geutanyoe, peureulèe manajemen, beutateu'oh kiban geukheun, mempersiapkan finansial, logistik, strategi, macam-macam, sampai untuk beuna, beudeuh bak donya internasional nyoe, watèe tanyoe tapicok tikoh nyoe, kan tapoh tikoh, gèt-gèt ta-YouTube jih. Ha, meunyo lôn cit, cukup gèt cara jih, hai tikoh ka teubiet keudeh, kah ka jak lam phôn droe keuh, bèk kah na phôn droe keuh, peugah ih rumoh kamoe. Hai kupeugléh lé kah, hai kupeugléh lé ingat kah nyoe keuh that kawan meukusumbayang jih lé. Payah tapeugah, na tikoh-tikoh di Aceh nyan jeuet basa Aceh cit. Beutôi peue, cukup jai tikoh-tikoh di Aceh uroe nyoe jeuet basa Aceh. Dan tikoh-tikoh Jawa nyang tamong Aceh pih ka jeuet basa Aceh. Meunan lé Teungku, tetap semangat dan istiqamah. Gèt, terima kasih. Gèt, nyoe tajok watèe keu Teungku Ratna siat. Teungku Ratna, neubuka mik, silakan, mukadimah bacut. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keuh takalon nyoe ka meuapui-apui, ka meugeubu-geubu. Peue nyang tapeunteng uroe nyoe, puwoe identitas droe teuh. Apabila ata nyoe ka meuphom, ka tateusoe droe teuh, soe droe teuh bansa Aceh nyang sesungguh jih. Supaya teucok geutanyoe kiban keukuatan nèk geutanyoe beujih, nyang keuh meunan keukuatan geutanyoe uroe nyoe, maka